ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། ཡིན་ཟེར་ཚང་མ་དེ་རིང་ངའི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ང་བཀྲ་ཤིས་དོན་གྲུབ་ཡིན། དེ་རིང་ངའི་བི་ཌིའོ་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཱའི་བཱའི། དེ་རིང་ཅི་ཡིན་ངེད་རང་ག་རིང་ཅི་ཅོས་སེ་ཡིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། དེ་ནི་ཆུ་ཚོད་དང་པོ་སོང་ཐོ་རེ་སྙིང་རེ་སྙིང་རེ་ན་ཕ་ན་ཐོ་རེ་ན་ཕ་ན་དག་ས་མཆོད་པ་ཅང་མཆོད་ཅང་དང་མཆོད་ཅང་མཆོད་པ་ཅང་ནི་ནོག་དེ་ནི་དག་ས་དེ་གའི་ཅང་མཆོད་པ་ཡང་བ་སྙིང་རེ་སྙིང་རེ་དེ་ཕུང་པོའི་ག་ཡང་ཟུག་ཞིག་གོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཉང་ཏིང་ཟེར་ཁ་ནི་ཤིང་ཅི་ཡོང་ཅན་ད་ཡང་བི་ལབ་ཙོག་ཞིག་སེ་ཙོག་ཞིག་མ་རིང་མོའང་ཅང་མེད་མ་ཐུང་ཏེའང་ཅང་མེད། མི་ཊར་གཅིག་ཐ་ལ་མི་ཊར་གཅིག་གི་ཙོག་ཡོང་ཅན་རིང་མོ་རིང་ཐུང་པོ། དོ་རུ་ཀུ་དོམ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནི། ད་འོ་དེ་ཤིང་ཉང་ཏིང་ཟེར་གང་ཤིང་བུ་ཁྱོང་པ་ང་ཆེན་ཟེར་སྨི་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཞི་སྒྲུབ་ཡིན་ལ་དེ་ནི་དང་པོའི་15ནང་བུ་མོ་སྐུ་ན་ཉེར་པ་རེ་རེ་མེད་མེད་ཀྱག་དེ་ཉེར་པ་རེ་རེ་ལ་པོ་ལེན་བུ་དོ་ཆ་ནོག་དེ་ཁོ་ཆུ་ཁྱོང་བ་ད་ཁོ་མེ་ཕུད་ད་ཁོ་ཅི་ཅུ་དེ་ཕི་ཡ་ཚང་མ་ཨུ་རུ་མུ་རུ་ཟེར་གཅིག་རོགས་ས་སང་གཉིས་རོགས་ག་གཉིས་རོགས་ཟ་ས་གསུམ་རོགས་ག་ཟེར་དེ་ཐོག་ལ་ དེ་ནི་སུ་ཆུ་ཁྱོང་ནོག་སུ་མེ་ཕུ་ནོག་སུ་ཨ་ན་དེ་ནི་འདྲ་བཟོ་བ་བག་ཕེ་བག་ཕེ་ས་བཅུ་དལ་བ་ས་བཅུ་ཆ་ཅི་ཐོང་མི་ཐོང་། ཡར་དོན་ཏ་ཡི་བའི་ཅུ་ཆ་ཅི་ཐོང་ཨ་ཀ་དེ་ནི་ལག་ལེན་ཚང་མ་ལོག་སེ་ལ་སྐྱོན་ཅང་ཡིན་ནོག་དེའོ་སོང་པ་སང་དེའོ་སྔ་མ་ནང་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཆེ་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡང་ངོ་ཏོག་སེ་དོན་ཤེས་ཅུ་ཆ་ཅི་ཐོང་དག་སང་དེ་ལམ་རུག་རུག་རུམ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་སེ་ཀྱག་དོ་ལ་དེ་རུང་དེ་རུང་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་ཅུག་བསམ་ཅེ་དེ་བསམ་ཚུལ་པོ་ཡག་ཤིག་ང་ད་དང་པོའི་15ཐོན་ནས་ན་དེ་མི་མང་སྙན་ཚུགས་པ་ང་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཤར་དེ་བསམ་ཚུལ་རེ་བ་ཡིན་དོ་ལ་ལག་ལེན། མཛའ་དེ་འགྲོ་མཛའ་དེ་མེད་འགྲོ་ཉན་རེ་འདུག་ཉན་མེད་འདུག་ང་ཞུ་མི་ཐུ་ཡུལ་པ་བསམ་ཡ། ང་རང་བསམ་ཚུལ་པོ་ཤ་དེ་ཉལ་ལེ་དེ་ཕེ་དག་ས་ད་གཏོར་དུས་ཟེར་ན་དེ་ནི་སྔན་མ་དེ་ཁ་མ་ན་མ་སྤོང་ཅེ་ཡ་ལེ། ཁྲུ་དོ་དང་པེ་ན་ཁྲུ་དོ་ལུ་ཤིན་ལག་པག་ཁྲུ་དོ་གསུམ་བཙུགས་པ། དེ་ལོ་སོ་དེ་ཁར་ག་ལེ་མི་ག་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ལ་གསུམ་ཙོགས་ཤིག་ཁར་ག་ལེ་བེར་ཁ་ཁུར་ཏེ་ནེ་འོ་དེ་ཉང་ཏིང་མོ་ནེ་ཆ་ཅེ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དག་ས་མ་ན་འདུག་ནུ་ད་ཁ་ཆོད་སོང་ཡ་ལེ། ད་མ་ན་ཚུལ་ན་རྒྱུ་ཆ་སྒྲུབ་ཡིན་ལ་ལམ་སླེབས་ཡིན་ལམ་སླེབས་ཡིན་ཚང་སླེབས། ཡ་ལེ་དེ་ནི་དེ་ན་ཚོ་ལ་ཟངས་ཁ་ཅ་ད་རུ་ག་ལམ་སླེབས་པ་སང་ཅ་ད་རུ་མེད་ཀྱང་སོང་། ཡ་དག་ས་སྒྲུབ་ཡིན་ལ་ལམ་སླེབས་ཡིན་ཚང་ཁང་མེད་ཀྱང་ཆ་རུག་ད་དུར་རྒྱུ་ཆ་ཅི་ནམ་ལེ་ཕོ་རྒྱུར་པོ་ཉམ་ཐང་ཅི་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་མ་ན་སྔན་མ་ཅི་དག་ས་ཅི་མི་ཟེར་ཁན་ཅི་མ་ན། ད་སྐྲ་ལོ་གྲངས་མེད་ཡང་མང་དག་ནི་དུ་མ་ན་ཡ་མཚན་དུ་འགྲོ་མོ་དག་ཡ་ལེ། དེ་དང་པེ་ཡང་པ་ཡི་ཟམ་ཆུ་ཞུ་སི་ལམ་ས་བིང་སོང་པ་ཐ་ན་ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ཞིང་ངོ་ཅ་ལ་ཞིང་ཡ་ཆུ་དང་ཆ་ཆུ་ཀོ་མོ་ནོག་དེ་པ་ཆུ་ཡི་ཀོ་དོ་མ་ནོག་ད་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་མི་མང་ལ་སྔན་མ་ཡུ་ཏུབ་ཅ་ཉན་ཏོང་ཞིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་དོ་གུ་ན་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་གོ་ཞིག་ཁག་ཅན་ཆ་དོ་གུ་སམ་པེ་དོ་ད་ ཡུལ་ལི་གོ་ཅེ་ལ། རུ་སྐད་ཆོས་སེ་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། ད་ཉ་ནི་ས་ནེ་འགྲོ་ས་ནེ་མེད་འགྲོ་མི་མང་ས་སལ་གོ་ཤི་ཁག་ཅན་ཅིག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ངུ་སི་མེད་པ་མེད་པི་པི་ཏང་མ་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་གདོང་ཡང་ཉམ་པོ་ཁྲོས་པ་ཐུག་པ་ལོང་ཐ་མི་ཡ་ལེ། ཅི་ཐོང་ཞིག་ང་ཏང་ཞུ་བ་ཕུལ་ནོ་གོར་མེན་ན་ཕུལ་ན་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ན་དེ་ནེ་དོ་ལ། དེ་ནེ་གོར་མེན་སང་གཟིགས་ཤེས་ནོག་དེ་མེན་ནི་ཅི་པ་ད་ཁོ་ང་ཏང་གོ་དོམ་ཡོད་ད་མེད་ང་ཏང་ཁ་ཡོད་ད་མེད། ཙམ་ཞིག་ཁ་བབས་སི་ང་མ་ཙམ་ཞིག་དག་ས་ཅི་དེ་ནི་ཁོང་དག་ས་རྒྱ་གར་པ་ཁྱང་ག་ན་དེ་གཞུང་སེར་ཀ་རེ་ལ་ཤུ་ཀ་ས་རྒྱ་གར་པ་ཁྱང་ག་ལེ་ཡ་བཞུགས་པ་སང་ན་ཁོང་ང་དེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་དེ་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཆ་ཆ་མ་ནོག་ཟེར་ནི་དེ་རུ་སྐད་ཅིག་ཉན་ཆ་ཚང་མ་སྙན་ལ་མ་ཕུལ་ཡ་ལེ། དེ་པའི་ཡུ་ར་མ་ན་ཁག་ཅན་འདུག་ཆ་ག་ན་གྲུབ་ཡིན་སོགས་པའི་ཡུ་ར་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཞུས་ཐང་ཟེར་ཡ་ལེ། གཞན་དེ་ཡང་སྤེ་ར་སོ་སོ་རོགས་ཡ་ལེ། ད་དང་པེ་སོང་པ་དང་པེ་ཆོས་ཟ་སོང་དེ་ནི་ཉང་ཏིང་ཁྱོང་ཆ་སི་སྐོར་ལ། ཡིན་སྤེ་ར་ཁ་སྤོ་ཉང་ཏིང་སྐོར་ལ་ཡིན་དེ་རིང་ཊོ་པིག་པོ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཇོ་ཇོ་ཅི་ཟེར་ན་འོ་དེ་ཕིན་ཡ་ལེ། ད་དག་ས་ཁ་མ་ན་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ད་མི་ནུག་ཟེར་ན་ངེ་ཅག་ཡོད་ཟེར་ཡ་དེ་ནི་གཟིགས་ས་ཟ་ད་ངས་བརྙན་ཐུང་པོ་ངེ་ཅག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཡིན། ངེ་ཅག་གཟིགས་ས་ཟ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་དེ་ནི། ད་གྲུབ་ཡིན་ན་དག་ས་དགོན་པ་ན་དགོན་པ་ག་ན་ནོ་དགོན་པའི་ག་ན་ང་བིས་མེད་ཅིག་སོང་འགྲུལ་ལེ་ཡོང་སེ་ཡ་ལེ། ཡིན་ཀི་ཅར་རུ་ཅར་མ་སོག་པོ་དང་ལམ་ལྟར་སོག་པོ་རི་རག་ཡ་ལེ། ད་ཁོ་སོག་པོ་ན་ཅི་ཟེར་ཁོ་ཉང་ཏིང་ཞིག་ཁོ་ཅང་ཨ་ཆང་ཀུན་ཅིག་གང་ཁྱོང་ཅང་མང་པོའི་ཁྱོང་ལ་མ་ན་མང་པོའི་ཁྱོང་སིབ་ཁེག་འདྲེ་འདྲེ་ཁྱོང་ཅང་ཨ་ལ་ལྷ་ཏོ་ནོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡུ་ལྷ་ཆང་ནོ་ང་ཅི་ལྷ་ཆང་ལྷ་ཏོའི་མ་ན་ཡིན་ན་བུ་མོ་ཆ་ཆོག་མ་ནོག་ཡ་ལེ། བུ་མོ་མ་ན་པར་ན་ཆ་ཆོག་མ་ནོག་བུ་མོ་ག་བུ་མོ་ཆ་ཆོག་མ་ནོག་ཟེར་ན་ན་མ་ཅོ་ཚར་ཁན་བོ་མག་པ་ཁྱོང་ཚར་ཁན་བོ་དེ་ནི་ཡི་ལྕང་མའི་ནང་ཁུག་ལ་མ་ཆ་ཆོག་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་གནོད་པ་ས་ལ་ནོག་ཟེར་ན་གནོད་པ། དེ་ནི་ག་ཟུག་དང་འདི་དག་ས་དེ་རིང་སོང་སེ་དེ་རིང་བཏང་ད་ཟེར་ན་བཏང་མ་ནོག་དེ་ནི་ལོ་གཉིས་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་བདུན་ཚོགས་པའང་དེ་ནི་ལུས་ཤིག་ཏི་དུ་ཡ་དེ་རིང་སྟིང་ན་ཡང་ལྷ་བ་ཞུ་ཚེ་སྐད་ཆ་སྒོམ་ཐལ་སོང་སོགས་གང་ཐལ་སོང་སོགས་ཟེར་ན་པ་ཡ་ལེ་དུ་རྫིང་སྤུན་དང་ང་ཅེ་སྙན་མ་དེ་སྟིང་མ་རྫིང་སྤུན་ནོག་སྟིང་མ་སང་སོ་མ་ཅོ་སེ་ ཆུ་མ་ན་ཡང་མ་ཁད་པ་ད་དུ་ཀུན་ན་རྒྱུ་ཆ་ཅོ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་རྒྱག་ཡ་ལེ། ད་རི་ཉེར་སྤུས་རི་རྩ་ཟེར་བ་པ་ད་དུ་བིང་སོང་པ་ས་ན་མ་ཆོད་ད་རེ་ནི། ད་དུ་བིང་པ་ས་ན་མ་ན་དེ་ཨ་ཞིང་སྔོ་ཙམ་མེད་དུ་བིང་ཆ་མེད་འགྲོ་བིང་ལ་སྔན་མ་ཡ་ལེ། ད་དག་ས་བཏང་པེ་ན་བིང་སུམ་པ་ཆོ་དེ་རུང་ཡག་ཨ་ན་ཡག་ཧྲ་བ་ཡིག་འདུག་ཡ་ལེ། ངེ་ཅ་ཟིག་ས་ད་ཤིང་ཡེ་དང་མ་ན་ང་ན་མིག་པང་ཀམ་ཟོར་ཆེད་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་འོ་དེ་ག་ཉེར་པི་རེ་རྩ་ཟེར་སེ་ག་ཡ་ཡག་ཅི་འདུག་བ་འོ་འདུག་བ། ད་ཡག་ཀུན་འདི་གི་སླེབས་པ་ས་ན་མ་ན་ཡང་ཉམས་ཚན་ད་ཇི་པི་འདུག་ཡ་ལེ་ད། ཨི་བྲག་ཟུང་ཟུང་མགོ་ལ་དེ་ནི་ཙག་གོན་ཚེ་ཡ་ལེ། ཙག་ཁང་པ་ས་དམར་པོ་ཀྲུ་ཅ་སེར་པོ་ཀྲུ་ཅ་པོ་དུ་མགོ་ལ་ཚེ་ཡ་ལེ། དེ་འདུག་ཚང་མ་བིང་སོང་པ་ས་ན་ད་མ་ན་ཡ་མཚན་འདུག་པ་ཡ་ལེ། ད་ང་དག་ས་རེ་ག་ན་གི་ན་ཆ་ཆེ་ཅིན་ཆ་ཆེས་པ་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་དེ་ནི་ངེ་ཅ་ཟིག་ས་ད་ཡང་མ་ཟིག་ཁན་ས་ཟིག་ས་ད་རེ་ལེ་ང་ཅི་རུ་བིང་ལ་འོ་ཟུག་ཟུག་རིག་ཡོང་ཆེན་པ་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ན་ཀྲུ་བིང་ན་ནོག་ཀྲུ་བིང་སྤོ། འདི་ག་ན་ཡོང་སེ་ད་ང་ཉང་ཏིང་ཁྱོང་བ་ལ། འདི་ག་ན་ཡོང་སེ་ཡ་ལེ་ད་འདི་ག་ན་ཡོང་སྤ་འདུག་ག་སེ་ཡོང་སྤ་སང་ན། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཡང་གཟིགས་འབུལ་ལ་དེ་མོ་ཞིག་མ་ཕུལ་ན་འདོ། ཡ་ལེ་འདི་ག་ན་འགྲུལ་ལེ་ཡོང་སེ་འདི་ག་སླེབ་སེ་ཡིན། འདི་ག་རྫིང་སྤོ་ནོག། ཡ་འདི་ག་ལམ་པོ་བིང་སུ་ད་དེ་བ་ལང་བ་ལང་འགྲུལ་ནོག་པ་ཡ་ལེ། བ་ལང་པོ་དག་ས་དགུན་ན་འགྲུལ་ལེ་ནོ་བ་དོ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་སྟོན་ན་ཡང་བ་ལང་པོ་དེ་ཕུ་ཁྱེར་རོ་བུ་ཙེ་ཕུ་བུ་ཙེ་ཕི་མ་པ་རི་ཅན་དེ་ནས་ཨ་རེ་ཀ་ན་དེ་རྒྱལ་མོ་མཁར་ཟེར་ས་ཁྱེར་རོ་བ་ལང་ཡ་ལེ། དུ་རོ་གཡག་ལྷང་ཏོ་མཛོ་ཁ་ས་ལྷང་ཏོ་ཀུན་ཁྱེར་རོ། མང་ཆེ་དེ་ཡང་ལྷང་ཏོ་ཧྲུལ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་བུང་ད་ཁྱེར་མ་ནོག་ཡ་ལེ། རྟ་ཡང་ཁྱེར་མ་ནོག། ར་ལུག་ཁྱེར་མ་ནོག། ར་ལུག་བར་བར་ཡ་ཁྱེར་ནོག་ཡ་ལེ། ར་ལུག་ཆོད་ན་དེ་ཡང་སྤྱན་ཡོང་ནོག་པ། སྤྱན་ནི་ཡང་ར་ལུག་སྐྱེར་ཐུབ་པ་ནོག་པ། དེ་ཁྲག་འཐུང་བ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་མ་ལ་ལུག་རྫི་མ་ཀ་ལ་ལུག་རྫི་ཟེར་ཁ་ཟ་བ་ཡིན་ནོག་ཡ། བྲག་རྫོང་ཟེར་དུ་འོ་དེ་ལུང་པའི་ཡང་ལུང་པའི་ན་ཅབ་ན་ཀུ་ཕེ་སོ་མར་ཕལ་ཆ་ནོག་ཆེ་ཡ་ལེ། དེ་ན་བྲག་རྫོང་རྫོང་པོ་ལ་རྒྱལ་མོ་མཁར་བརྗོད་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ཡ་ལེ་མ་ན་རི་ཚང་མ་ཀ་མཐོན་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། མ་ན་ར་ལ་ཀུན་རི་ལ་སྟོད་ཅང་མཐོང་བ་མེད་ལ་སམ་སམ་རི་ཚོ་ར་ཡ་དེའུ་བྲག་ཐོག་ཟེར་ནོག། དེ་ག་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་བཞེངས་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འོ་དེ་ག་རྒྱལ་མོ་མཁར་པོ་སྔ་མ་སོ་པ་བཞུགས་ཀག་ཟེར་འདུག་པ། ད་དེ་ཕེ་ཏང་ཁོ་རང་སོ་སོ་ཞིག་མ་ཕུལ་ན་སྤོག་ཧྲེ་ན་མ་ན་ཚོགས་ཧྲེ་མོ་ཧྲེ་ཆགས་པ་དང་མཉམ་པོ་བཞུགས་ཚེ་མེད་ད་སང་ང་འདི་ག་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་ན་ཆེན་ཡིན་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ང་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཡིན། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། དེ་ནས་ན་འཇག་ང་གངས་རི་རྫུན་མ་ཙ་པིག་ཞིག་བཅོས་སེ་ང་འདྲ་པར་ཞིག་རྒྱ་ནག་མུ་བེད་ཅིག་མཐོང་། ད་ལོ་དེ་གི་ང་ཇན་ཝ་རི་ཕར་ཝ་རི་ནང་དེ་ཀྲུ་བིན་ན་འགྲུལ་ལེ་ཡོང་སེ་གངས་རི་ཡ་ལྟ་ཡོང་སེ། དེ་སྐུ་དག་པོ་འདུག་བ་ཟེར་ན་ཁོ་ཁྱེད་ས་ལེ་ནོག། དེ་ཉི་མ་ཕོག་པ་སང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ཞུས་སེ་ཆ་ཅིག་ཅང་སང་འདུག་ཡ་ལེ། ཡིན་ནང་དེ་ནས་ཞུ་སུ་ཞིག་མཛད་དེ་ཡོད་ནང་ཡིན་ཡ། སུ་ཞིག་གི་ག་ཟུག་ཌི་པར་མེན་ཊ་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། པེ་ར་བེཊ་ཡིན་འགྲོ། སུས་མཛད་དེ་ནང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཚོགས་ན་ད་དང་དེ་སུ་ལ་ཁ་མེད་པ་ནོག། ཁ་མ་ན་མ་བབས་ས་ནོག། དེ་གངས་རི་རྫུན་མའི་ཀ་ཆུ་འཐུང་ཆུ་ཐོབ་ཆ་དང་དཀག་པོ་ཆ་ཞིག་ཅེས་ཏུ་ཞིག་ཆ་ཆ་ཡོད་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དུ་མཛད་མཁན་ནི་དེ་གི་ཕྱག་ལས་ཅོ་མཁན་ནི་ལིང་ཤེད་པ་ཁོ་རང་ཡིན་འགྲོ། ཡ་ཕི་ལོག་མི་ཡིན་འགྲོ། ཆུ་གཞུང་མཁན་ཡིན་འགྲོ། དེ་གི་ད་དཀའ་ཐོབ་ནང་དཀའ་ཐོབ་ཀུན་ནི་ཁར་ག་ལེ་ཡོང་སེ་དེ་གི་ཆུ་ད་སྐྱ་རོགས་པོ་ད། དེ་ཚང་མ་ང་དག་ས་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཞུ་ཡིན། ཅི་ཡང་ཁ་ཅིག་ཁོ་ཁོ་རི་ལ་གཟིགས་ནོག། ཕ་ལ་གཟིགས་མོ་ཟེར་མཁན་དེ་རང་ཡོང་སྲིད་ཅེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཆུ་རོགས་ཆོས་ཅེས་ཡོང་ཆ་ནོག། ད་ལ་ཤ་མ་ཅེས་ཅེས་ད་ཆུ་གོ་དོམ་འདུག་ཟེར་མཁན་མི་མང་པོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཁ་ཅིག་ཡང་མ་ལམ་པ་ལ་ཀ་ཀ་འདུག་ཐོང་ཁ་བཏང་མཁན་ནང་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཐོང་ཁ་བཏང་མཁན་ཀུན་ནི་སང་ཀུ་ཅོ་མ་རི་བཏང་ནོག་ཡ། ཐོང་ཁ་འདུག་ཟེར་ཀ་ཀ་འདུག་ཟེར་ཐོང་ཁ་དེ་ལག་ལེན་མ་ཅོ་ལ་ཕི་ལོག་འདུག་ཟེར་ཀུ་ཅོ་བཏང་མཁན་ནང་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། མི་མང་ཆེ་ཡང་ཟུག་ཤ་ཟུག་ཤ་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ཆུ་མ་ལ་གོ་དོམ་ནོག། ད་ཆུ་བཏང་དེ་ཆུ་ལ་ཆུ་མིག་ཏུ་ནང་ཁ་སྔ་མ་ཆུ་བཞི་ལྔ་བཏང་ནོག། ཆུ་ལྔ་བཏང་དག་ས་ཆ་གང་མི་ནི་མ་བཏང་མ་རོགས་པ། ཆ་གང་ཡུལ་ལ་ཟེར་ནོག། ཆ་གང་པོ་ནི་མ་བཏང་ན་མ་ཀག་སྤུར་ཡ་དེ་ཆུ་ཀ་མི་ཤི་ཆེ་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་གཞུང་སར་ཀར་ལ་ངའི་རུ་སྐད་ཞིག་ཡང་བཅོས། ང་ཅི་ཀྲུ་བིན་ལ་ཆ་ག་ཟེར་ས་ན་དེ་ནས་ཀྲུ་བིན་ཚོགས་པ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཡུ་ར་ཀི་ལོ་མི་ཊར་བདུན་དྲུག་བདུན་གྱི་ཕྱེད་དུ་ལག་པག་དེ་ཡུ་ར་མཛད་དགོས་ཤིག་ཁ་ཐག་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཏེ་རེ་གཞུང་སར་ཀར་ལ་རུ་སྐད་ཅིག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། ཡང་དེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཡོད་ན་དེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ཏེ་རིང་མུ་ད་ཅི་ལ་རིག་གངས་རི་རྫུན་མ་ཅོ་མཁན་ཀུན་ན་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་དེ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ལ་ཡོང་སྲིད་ཅེ་ནོག་ཧེ་སེ་ར། ད་སྔ་ཏོག་གྲང་མོ་གྲང་མོ་ཕི་ཏོག་མ་གྲང་མོ་གྲང་མོ་ཡ་ལེ། ཉི་མ་དྲོན་མོ་དྲོན་མོ་ཚོང་། དེ་ཕི་ཡ་དེ་རིག་གི་ཆ་ཆེ་ཆེ་ནོག། དེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། སབ་སི་ཀ་རབ་དང་ཤེར་མཛད། ཡ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་ཆོས་ཟླ་དང་པོ་སོང་། དང་པོ་ཡང་ཆོས་ཀྱི་སྐོར་བཤད་དགོས་ཤེས་པ་ཡིན་ནང་ད་ཡང་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ནས་ངའི་ཡུ་ཊུབ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཆོག་ན་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་མི་རིགས་པ་ཚང་མའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ཉེ་ཞ་ཡུ་ཊུབ་མཛད་མཁན་ཚང་མའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་ནས་ཡུ་ཊུབ་ཚང་མའི་སང་མཛད་མཁན་མང་པོ་ནོག། མ་ན་མང་པོ་མང་པོ་ད་མ་ན་མི་འདྲ་ལ་དྭགས་ལ་ཡུ་ཊུབ་མཛད་མཁན་མི་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་ཟེར་ནོག། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བར་བར་རེ་ཡ་དེ་ནས་ང་སང་ཡུ་ཊུབ་རིག་ཙ་པིག་ཞིག་བཅོས་པ་སང་ན་ང་ང་རི་ཕ་ཡུལ་ལ་ཅི་དཀའ་ལས་ཤིག་བྱུང་དོ་མཉམ་པོ་ཞུ་བ་རིག་པོ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་བསམ་སེ་རེ་བ་དང་མཉམ་པོ་མགོ་སྐུལ་ཞུ་སེ་ཡིན་ཡ་ལེ། སྐུལ་མ་བཅོ་སེ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེའོ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་མ་འཕྲོད་ན་ཅི་ཅན་འཕྲོད་ན་ཅི་ཅན་འཕྲོད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡོད། དེ་ནས་དཔེ་བཞིན་ན་ངས་ང་ད་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅིག་མ་སལ་པ་ལ་དེ་ནས་ཁ་ན་བར་བ་ལི་ང་ད་ཁ་ན་ཟེར་མཁན་པོ་ནང་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ཆའི་ཕི་ན་ཕ་རག་ཡོད་སྲིད་ཅེ་ཡོང་སྲིད་ཅེ་ནོག། ཚ་ནི་ཉི་མའི་ཕ་རག་ཆ་ཤེས་ཅེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་པོ་པུ་རུབ་ཅེ་ལུ་ཤ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཁ་ན་ཟེར་མཁན་པོ་གོ་སུ་ཨབ་སར་སུ་སྤོ་སེ་སུ་ཞག་མ་ 10 སུ་ཟླ་སུ་ལོ་གསུམ་བཞུགས་སེ་ན་སྐྱོད་ཤེས་ཅེ་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་རང་བསམ་ཚུལ་པོ་དེའོ་ཡིན། དེ་ང་ཞེ་དྲུ་བིང་ན་འོ་མང་སི་ལམ་པོ་འགྲིབ་བི་ཆ་ཆ་སྤེ་ག་ང་ཙ་པིག་ཤིག་སྣང་བ་སྐྱོ་མོ་རིག་ཚོར་ར་རག། ང་རྒྱང་ཐག་རིང་མོ་རི་ཡར་བརྟེན་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ནང་ལྟ་ལ་ལྟ་སའི་ལམ་མ་ཐོབ་པ་སང་ན་འདི་ཀ་ན་ཞུ་སེན་ཡ་ལེ། ཛག་ས་ཛག་ས་ཐེམ་སྐ་ཞུ་ས་དཔོན་པོ་དེ་ནས་ཡིད་ཙམ་མི་མང་ཚང་མ་སང་ཞུས་ན་དེ་ནས་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་འཕྲོད་ན་ཁོང་སང་ཙ་པིག་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེན་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། འགྲིབ་པོ་ཆ་ན་ཅི་ཆ་ཆ་རུང་འགྲིབ་པོ་ལྡབ་སྐྱོར་ཆ་རག། ལྡབ་སྐྱོར་ཆ་ནང་སེམས་མ་བཟོད་པ་ཞུ་སེན། དེ་འགྲིབ་པོ་མགྱོགས་པ་ལམ་པོ་སླེབ་ཤེས་ཅེ་ནོག། ཡང་མགྱོགས་པ་ཞིག་ཤེས་ཅེ་ནོག། མགྱོགས་པ་འགག་ཤེས་ཅེ་ནོག། མགྱོགས་པ་ཆུ་རུད་ཡོང་ཅེ་ནོག། མགྱོགས་པ་ཁ་རུད་ཡོང་ཅེ་ནོག། མགྱོགས་པ་དེ་གར་བབ་ལོག་འདུག་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་མགྱོགས་པ་དེ་ལུང་པ་མང་པོ་ཞུ་མཁན་པོ་མཁྱེན་ས་ལེ་ནོག། དེ་ལུང་པ་མང་པོ་ས་ན་ཆུ་རུད་ཆང་ཆུན་ཡོང་པ་ལམ་པོ་ལ་སྐྱོན་ཡོང་འདུག་པ་སང་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡོང་ཆ་སེན་དུས་སྐྱོན་ན་འགག་སྐྱིལ་ཡོང་ཆ་ནོག། ང་ཏི་ཚ་བོ་ཚ་བི་ཁྲ་ཁྲུ་གུ་ན་དེ་ཕི་ཡ་དག་ས་ན་ཐུགས་སྣང་མ་སལ་པ་ལ་བཞུགས་སལ་ན་ནི་མ་འགྲིག་པ་ན་བསམ་བསམ་ནི་ཚོར་བ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅི་བ་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཏང་ཤར་རི་ཆ་ན་ཙ་པིག་ཤིག་གོར་ཅི་ཆ་ཧྲི་ཅེ་ནོག། ཞག་མ་ 15 གོར་ཧྲི་ཅེ་ཟེར་ནོག། ཟླ་གཅིག་གོར་ཅེ་ཟེར་ནོག། ཡ་ལོ་གཅིག་གོར་ཧྲི་ཅེ་ནོག། ཡ་ལོ་ཕེད་གོར་ཧྲི་ཅེ་ནོག། ཏེ་འདྲག་པོ་ཆ་ཅེ་ལ། ཏེ་ནེ་དོ་ཅ་ད་ཅ་འདྲག་ཐང་ཅིག་ཅད་པ་སང་ན་མ་འགྱུར་བརྟན་པོ་ནོག། མ་འགྱུར་བརྟན་པོ་ཟེར་ལྷུ་ལག་སི་གཞུང་ལུགས་ཡོང་ཆ་མེད་ན་མ་འགྱུར་བརྟན་པོ་འོ་དོ་ལ་མ་འགྱུར་བརྟན་པོ་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ང་སལ་པོ་ཁོ་རང་ཞུས། ཏེ་མི་མང་སེ་ས་ནེ་འགྲོ་ཉ་ནེ་འགྲོ་ཉ་ནེ་མེད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་དོ་ཏེ་སྟིང་མ་དུས་ཤིག་ག་བ་དུ་མ་རིག་སོ་ཏང་ང་ཏང་ཙུག་ཙུག་ཟེར་ན་ཕན་པ་མེད་ཀྱག། དག་ས་ན་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་བཅུ་བ་ཉན་ཅེ་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ན་ཏེ་ནེ་ངས་ཏེའོ་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ཡ་ལེ་གཞུང་སེར་ཁ་ལ། ནམ་མཁའ་ན་འགྲུལ་ཆ་ཅེ་རྒྱ་ཆོ་ནོག། ཆུའི་རྒྱ་ཆོ་ནོག། ཏེ་ནེ་བྲག་ག་སུ་རང་དང་ཏ་ནལ་ཕུ་ད་ནོག། ཏེ་ཁོ་རྒྱ་སྒྱུར་ཆོ་མི་ཡན་ཆེ་ཞིག་ཡས་པ་ན་ལག་པ་ཡས་པ་ན་ཡོད་མེད་ག་རྒྱ་སྒྱུར་ཆོ་ཆ་ཞིག་མེད་ནི་མེད་ཀྱག། པེ་ནེ་མང་ཉུང་ཅིག་ཆ་ཁྲིད་ཅེ་ཟེར་ནོག་ས་མ་རག་ཡ་ལེ། ད་ཤར་པོ་ཆ་ན་ནི་བྲག་མང་པོ་ཆ་བྲག་ཙ་པིག་ཞིག་མང་རི་ཆ་ཆ་ཡོད་པ་སང་ན། པེ་ནེ་མང་རི་ཆེད་འགྲོ་འགྲོ་སོང་མང་རི་ཆེད་འགྲོ་དེ་སྟིང་པའི་སྟིང་མཇུག་པོ་མ་བརྟན་པོ་ལུས་སེ་ཡིན་བསམ་ཅེ་རེ་བ་གཞུང་སེར་ཁ་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ངས་དེ་ཞུ་བ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཡིན་བསམ་པའི་རེ་བ་དང་མཉམ་པོ་མི་མང་ཚང་མའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ཡ་ལས་ཁ་གང་ཏམ་པོ་དྲ་གང་མི་ཡ་ཕོག་སྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་དུ་ཐུགས་ཕན་ཅིག་སོབ་སེན་སེམས་ཀྱི་རེ་བ་ཡིན། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ནི། དེ་ནས་ཅེ་ནལ་ལི་ཀ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཇུ་ལེ། ང་དེ་ནས་ང་རི་གྲོགས་པ་ཚང་མའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ང་ལ་སི་ཀོལ་ལ་ཡོད་པའི་དུས་ལ་ལོ་མང་པོ་ལོ་ 24 སྔ་དེ་ནས་དམག་མི་ན་མཉམ་པོ་འདུག་མཁན་གྲོགས་པ་ཚང་མའང་ཡང་ངའི་ཡུ་ཊུབ་བི་ཀ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཤེར་ཛད་ཅེས་པོ་ལ་ངེ་རི་པ་རི་བར་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ངེ་ཞའི་ཡུལ་པ་ས་མིའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ངེ་ཞའི་གཉེན་ནུག་པའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཨིན། དེ་ངའི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། གུཌ་མོར་ནིང་། ཡ་ལེ་དེ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནི་ང་ཅི་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ན་ནི་གངས་རི་དཀར་པོའི་ཀ་ན་ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ། ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ་ན་བཞུགས་སྟངས་ན། ཡ་ཡོ་མ་གངས་རི་དཀར་པོ་ན་བཞུགས་སྟངས་ཡ་ལེ། ད་ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ་ན་བཞུགས་སྟངས་མི་རྒྱལ་ལ། ཡས་པ་ཕྱོགས་ལ་ང་ཅི་གྲུབ་ཨིན་ཆ་ནོག། ཡོ་མ་ཕྱོགས་ལ་ལེ་ཆེན་རྒྱ་ཚ་ཁ་སེ་ཆ་ནོག། ད་ལག་ས་ཡས་པའི་ཀ་ན་བཞུགས་སྟངས། དེ་ནས་ཁ་སེ་ཡོན་ཏན་ལ་སུ་ཟེར་དཔོན་པོ་ཟི་འོ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་རྒྱལ་ལེ། ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ཛད་རེ་ལེ། དེ་ནས་ཡོ་མ། ཡོ་མའི་ཀ་ནའང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། སི་འོ་སབ་སི་འོ་ཉེ་རང་། སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཏེ། ཡ་ཉེ་ཞ་ཉེ་ཀ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སོང་ཅི་རྒྱལ་དར་པོ་ཡིན། དེ་ནི་ང་ཡུ་ཊུབ་ཀྱི་ཅེན་འདུག་པ་ཡོད་དེ་དེ་ནི་ཡུལ་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅི་འདུག་དགའ་སྡུག་ཅི་འདུག་བསྟན་འདུག་ག་དེ་མི་གིན། དེ་ནི་ང་ཅི་ད་དམག་མི་ཡོད་དེ་དུས་ལ་བི་ནོ་ཀ་ལར་དེ་ཚོ་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ནས་ལྟ་མཁན་བསྟན་འདུག་ཟིན་པོ་ཆེ་འདུག་ས་ན་ཡ་ལེ། དེ་འདག་ས་དུ་ཀུན་གྱི་ཡག་ད་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ལྟ་ཙ་ན་ཡུལ་མན་ག་ན་ཡོང་འདུག་ཅི་ཆ་རུག་ཧར་ཁ་ཅི་ཅི་རུག་འདི་གི་ཅི་ཆ་རུག་ང་ཏི་ཧིན་དུ་སྟན་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅི་ཅི་ཡོང་འདུག་དེ་ཚང་མ་ཡུག་ཉམས་མྱོང་ཅི་ནང་བཞིན་འཇུས་སྟངས་ཟིན་ད། དེ་དེ་ཐོག་ལ་ང་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ལ་ལྟ་ན་འདུག་ག་ཡིག་ཚུལ་བཅོས་ན་དེ་ནི་ང་ཏི་སིང་གེ་ལ་ལོ་བ་ཡར་རྒྱས་ཅི་རུག་ཚང་མས་སང་ང་ན་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་པོ་ཟེར་བའི་གོ་དུམ་འདུག་ཡ་ཟབ་ཅི་ན་ཞུས་ཙན། དེ་ནས་ཟི་འོ་ཉེ་རང་དོ་ར་སྐྱོད་ད་ཛད། སི་འོ་ཉེ་རང་དོ་ར་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། དོ་ར་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་རྩ་བའི་གོ་དོམ་ང་ཅག་དྲུབ་ཡིན་ལ་པེ་རེ་མི་རི་སུ་ཀུལ། པེ་རེ་མི་རི་སུ་ཀུལ་ལ་དགེ་རྒན་གཉིས་མ་ནི་མེད། ན་འཇག་ཡང་དེ་ནས་དགེ་རྒན་གཅིག་གཅིག་ང་ཡང་ཀུ་ཅོ་རིག་དང་སོ་ས་ན་དགེ་རྒན་གཅིག་གཅིག་ཐེ་བ་ས་ཡ་ལེ། ཐེ་བ་མེ་ནོག། ས་ཡི་ཁོ་རང་རུ་ཅ་སུ་མི་ནི་མ་ས་ཡ་ལེ། ད་ལོ་གཉིས་མ་ནི་མི་ནུག་ནི་ཁན་གྱི་ཉེ་ཡང་ཅོག་ཡ་སྤེ་ན་ཚོ་ཉ་ཡོ་མ་ད་ཚ་པི་ཤི་རུ་ཤི་ཡོ་མ་ཚ་པི་ཚོར་མེད་པ་ཡ་སྤེ་ན་ཚ་པི་ཚོར་ར་ཡ་ལེ། དེ་ནི་གཉིས་མ་ནི་མི་ནུག་ནི་ཁན་གྱི་ཚོར། ཚོར་པ་ས་ན་ད་སེམས་པ་སྐྱོ་མོ་ཆགས་ཡ་ལེ། ས་ཉེ་ཞང་སྐད་མ་ཞུ་ན་སུས་ཞུ་ཅན། ཉེ་རང་མ་ཞུ་ན་སུས་ཞུ་ཅན། ཉེ་རང་མ་ཟེར་ན་སུས་ཟེར་ཅན། ཞུ་ས་དཔོན་པོ་ཙག་ས་ཐོན་ཀ་དེ་ཉེ་རང་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཉོ་ཡ་ལེ། ཡང་དོན་དག་མེད་ཀ་འདི་པར་ནི་ལམ་ཅོ་ཀ་ནི་དཔོན་པོ་ཞིག་ཨེག་སེན་ས་བ་ཞུ་ན་ཉན་ཅ་ན་མ་ནོག། ཅོ་ཅ་མ་ནོག། ཁོ་ཡིན་མི་ནོག་པ་ལ་སྤོག་ཚིར་སྤོག་ཚིར་ཡིན་པ་ཉེ་རང་སུམ་པ་ཉེ་རང་ཞུ་ཚེ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ད་ང་ཅག་དགེ་རྒན་དུ་ས་བའི་གོ་དོམ་ཡོད་དྲུབ་ཡིན་ལ། བོད་ཡིག་གི་ག་གཅིག། ཧིན་དི་གི་ག་ན་གཉིས། དེ་ནས་རྒྱལ་སྤྱི་ཆ་ན་གསུམ། དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཕ་མ་ཀུན་ན་རུ་སྐད་ངས་ཞུ་བ་པུ་རེ་ཇ་ད་ནས་འབུ་ཡིན། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་དེ་ན་ག་བོར་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། བོར་ན་དེ་ནས་སུ་ཀུལ་དུ་ཚུགས་ན། དེ་ནས་རྐང་པ་ཚུགས་ཤ་ནོག་ལེ། ཕྲུ་གུ་ད་ལབ་ཁན་ཅིག་གི་དེ་མེ་ཡ་མ་བཞུགས་ན་ཨ་ཝང་ཁྱེར་ཏང་དེ་ཝང་ཁྱེར་ཏང་། དོ་ཕ་མ་ཀུན་ནི་ག་ལ་ཡིན་ནོག། དེ་ག་ན་མ་དུ་ན་དུ་བ་མི་རུག་ཟེར་ཟེར། རྒྱལ་ཁབ་ན་པེ་ནེ་བཏང་ཟེར་ཏོ། གོར་མེན་ནི་སན་ཌེ་པེ་ནེ་ཏོ། མན་ཌེ་པེ་ནེ་ཏོ། དགུན་ཚེ་རེ་ཆུ་ཊི་ཡོད་ཙ་ན་པེ་ནེ་ཏོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་ན་པེ་ནེ་སེ་ཕོག་ས་ལེ་ན་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཡུག་ཆ་ཟེར་འོས་པ་ན་མེ་ནོག་དོ་སལ་པོ་ནོག། ཉེ་ཞ་ཨ་མ་ཀུན་ན་ཧ་མ་གོ་ན་ང་ཧ་གོ་ཅུག་སིན་ཡ་ལེ། ང་ཨན་པར་རེ་མི་ཨན་པར་ལ་ཤེས་ས་མ་ནོག། མ་ཤེས་ཀ་ནི་ཧ་གོ་ཅུག་སིན་ཉེ་ཞ་ཀུན་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཐུགས་རྗེ་ཛད་དེ་ང་ཅག་རྒྱལ་ཁབ་པོ་ཚང་འགྲིག་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཙ་འདུག། གཅིག། གཉིས་པ་ང་ཅེ་དྲུབ་ཡིན་ལ་དག་ས་ནང་མི་13་ས་ལེ་དྲུབ་ཡིན་ཡོད་ད་ལོ་བཞི་ལྔ་པ་ཚིག་གི་དུ་ད་དང་ལོ་ཐུག་པ་དུ་ཀི་ལེར་ཙོགས་པ་སུ་ཡོད་པའི་ཀི་ལེར་ཚ་དུ་དེ་ག་ལ་ཉེ་རང་ཚང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཙོགས་པ་ཛད་དེ་ལྟ་ད་ཛད། དེ་ནི་དུ་ང་ཅག་དེ་ག་ལ་ཞིག་ཕྱག་ལས་ཅིག་ཛད། ཡང་སློབ་གྲྭ་སུ་ཀུལ་ཀུན་བསླབ་བྱ་དེ་དུས་ཤིག་གི་ལེབ་ན་ནི་སྐལ་པ་བཟང་པོ་ལོ་ཡ་ལེ། མ་ལེབ་ན་ནི་ཁོ་ཅི་ཡོད་ཆོས་སྟོན་པ་བླ་མ་གི་ཆོས་སྟོན་པ་བླ་མ་དུ་དེ་ག་ལ་པེ་ནེ་ཐོབ་པ་ཐོབ་ཟེར་མ་ཆོ་མ་ཛད་པ་ལ་དེ་ག་ལ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཀ་མཇལ་དར་ཡང་པོ་མགྱོགས་པ་དང་མགྱོགས་པ་དོ་སྒྲུབ་སྐྱོར་ཛད་དེ་ཞུ་བ་པུ་ལེ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་གཞུང་སེར་ཁ་ལ་རུ་སྐད་ཅིག་དེ་ག་ལ་པེ་ནེ་མ་བཏང་པ་ཡིན་ན་དོ་སལ། ག་ཌི་པར་མེན་ཊ་ཉེ་ཞ་སལ་ལེ་ན་དོ་མ་སྒྲུབ་པ་ན་སྒྲུབ་སེ་མི་རུག་ཟེར་དེ་ག་ལ་ཉན་ཅོག་ཆུ་སྒྲུབ་སེ་ཡོད་ན་པེ་ནེ་དེ་པེ་ནེ་ཕུད་དུ་ཤེས་ནོག། ང་དོ་རུ་སྐད་མཇལ་དར་ཡིན་པོ་རུ་སྐད་ཅིག་ཡར་ཉེ་ཞ་ཚང་མ། དེ་ག་ལ་རང་པེ་ནེ་དགོས་ན་པེ་ནེ་བཀག་ཟེར་ན་བོར་ན་ཁོ་ཚང་པེ་ཏེ་ར་ཆེ་བོར་ཤི་ཅེ་ནོག། ང་རང་བསམ་ཚུལ་པུ་ཆ་དེ་ཡ་ལེ། དེ་ཕྲུ་གུའི་ཕ་མ་ཀུན་ན་ངའི་ཕ་ཡུལ་ལི་དྲུབ་ཡིན་སི་ཕ་མ་ཀུན་ན་གངས་རི་དཀར་པོ་གི་ཀ་སམ་ཡ་ལེ། གངས་རི་དཀར་པོ་ཡ་སྟེ་ཀ་སམ་ཡོ་མེ་ཀ་སམ་ཉེ་ཞ་ཀུན་ན་ཨ་མ་ཀུན་ན་ཀུ་ཅོ་རིག་སལ་ན་ཟི་བ་ཕོན་དང་སི་བ་ཕོན་དང་ཕོན་དང་ཅ་ཟི་ལོག་པ་ཁོང་དེ་གི་ལྷ་ཏོ་ཡིན་ནོག་པ་ལྷ་ཏོ་ནི་ཟེར་པ་སུ་ནི་ལྷ་ཏོ་ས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 ོ་ཅིག་ཅིག་སོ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 ་ཟེར་པ་འགྲིག་སི་ལོག་དོ་མེ་ནོག། ཉན་ཁན་ནི་དཔོན་པོ་ནོག་ཁོང་། ཁོང་ཉན་ཁན་ནི་དཔོན་པོ་ནོག། ང་ཏང་ཞུ་ཁན་ནི་ནོག། ཞུ་དགོས་ཤ་ནོག། ཞུ་ན་ཕུལ་དགོས་ཤ་ནོག། ཨ་བི་ཀེ་ཤན་སལ་དགོས་ཤ་ནོག། ཁྱེད་ཅག་ཀུན་པད་མུ་ནེ་ཅི་དོ་ཕྱ་མུ་ནེ་དེ་མོ་མུ་ནེ་ཟེར་ཆ་ན་དོ་ཙོགས་ཤོ་དེ་ར་ཤ་པོ་སོག་པོ་ཆག་པ་དོ་ཟེར་ཆ་སུ་མེན་པ་ད་ཡ། པད་ཟི་མོ་ང་སྙིང་ཟི་མོ་པ་ཞུ་སེ་ཡ་ལེ། ཡ་ད་དང་ཡེ་ཆུང་ཉེ་རག་ལ་སུ་ཀུལ་བེ་སོག། སུ་ཀུལ་བེ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལ་སུ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དུས་སི་ཀ་ཡིན་ཀེ་སུ་ཀུལ་བེ་ཅེས་པོ་ལ། ལིང་ཤེད་ལ་མ་བེ། དེ་ནས་དྲུབ་ཡིན་ལ་མ་བེ་མ་ལེབ། ད་ང་དྲུབ་ཡིན་ལ་དྲུལ་ལེ་ཡོང་སྤིན། ལིང་ཤེད་ལ་ལེབ། ས་པི་དྲུལ་གོ་ཆེ་རུ་ས་པི་ཁ་དུག། ད་ཉིས་ག་ནོ་གྱེར་ཁམས་ཀུན་ག་ཟུ་ཨ་མ་སྐྱོད་པ་ཡིན་གྱེར་ཁམས་པོ་ང་སལ་པོ་ཞིག་ཧེ་གོམ་ན་ཡ་ང་ཡོན་ཏན་མི་ཀ་ནི་ཡིན་པ་ས་ན་ཧ་མ་གོ་ཨན་ཅ་དུག་ས་མ་ང་རང་ཨན་པ་སོང་པ་ས་ན་ཡ་ལེ་ཅི་པ་ཟེར་ན་སིང་གེ་ལའང་བེ་སེ་ནོག། ཅ་ད་རོང་ལམ་གྲུབ་སེ་ནོག། སན་མ་ཅ་ད་རོང་ལམ་མེ་ཁྲག་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་ལ་ལག་པ་ལག་ནོག། ཝེན་ན་ལག་པ་ཏོ་ཐོ་རེ་སང་ཁྱེར། སི་པེ་ནང་ལང་ཁྱེར་ལོག་སི་ཏང་ཞག་མ་10་15་རིག་ལུས་ས་རོག་ཟེར་ཟེར་གྱེར་ཁན་ན་ཁ་ལ་བོ་དག་སར་ཀ་ན་བོ་དོ་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལེ། གྱེར་ཁན་ཉིས་ཀ་ཀུན་ན་ཐུགས་ཁྲོ་ཐུགས་ཁྲོ་ཆ་སི་སྤེ་ར་མེན་སྙིང་ཟུར་མོ་པ་ཞུ་སེན། གྱེར་ཁན་ཚང་མ་ངའི་སྙིང་དུང་པོ་སྐྱེན་ཁན་ཡ་ལེ། ཟ་བོ་ཟ་མོ་ཙོགས་ཡིན་ནོག། ཚང་མ་ཡིན་ནོག་སྙིང་དུང་པོ། མ་ན་སྙིང་དུང་པོ་མེད་ཁན་ཅི་མ་ལ་ལིང་ཤེད་ལ་ང་ཡོད་མེད་པ་སུ་མེད་ཡ་ལེ་སུ་ཡོད། བོད་སྙིང་མེད་ཁན་ཨ་བའི་སྙིང་ཨ་མའི་སྙིང་པུ་ར་སྙིང་དུང་པོ་ཟེར། མ་ཇ་ད་ནེམ་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་སྒོ་དོམ་དུག། ཡོན་ཏན་པོ་མེད་ན་ཅང་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ད་ཉེ་ཞ་ལམ་ག་སོག་དར་ཁོ་ལམ་མ་དར་ཁོ་མི་ནུག་ག་ཟེར་དུག་ཟེར་ན་ནི་ང་ཧེག་མ་གོ། ཡ་དྲུབ་ཡིན་ལ་ལམ་མ་ལེབ་པ་དུག་ཟེར་རེ་ཞུགས་ཟེར་ན་ནི་ང་ཧེག་མ་གོ། དེ་མེན་ནི་སྟུག་གོ་ཤ་ནོག་ཏུ་སི་ག་ལབ་ན་ཡི་ཞང་སྐྱིད་པོ་ཨ་ཧ་སྐྱིད་པོ་མ་སྐྱིད་པོ་སྐྱིད་པོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་མ་སྐྱིད་པོ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཧ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡུལ་པ་སམ་ཡང་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ནོག། ཐད་པོ་ནོག་དགའ་མོ་ནོག། དེ་ནས་ཚང་མ་ནག་ཚུ་ཚུ་ཅིག་ག་ཡ་ལུ་ཤི་ཡ་ཚོད་བཏང་བ་ཚོ་རྒྱལ་བ་ཞིག་ཚོད་ནི་དེའོ་མ་ན་སྐྱིད་པོ་ཡིན་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ་རིང་མོ་མ་རིང་མོ། ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་དང་ང་ཕ་ཡུལ་དུ་རིང་ང་དང་སེམས་སེ་པོ་ཏ་ལ་པོ་དེ་ལྷ་ས་སུ་པ་རིང་མོ་ལ་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ། ཐུང་ཐུང་མ་ཐུང་ནི་ནོག་ཚེ་མ་བུ་ཚིག་ཙོག་ན་རག་ས་ཡང་ཐིབ། ཡ་སོང་སོ་ལོ། དང་འདུག་ལོ། འདི་མི་ནུག་ལོ། འོ་ཏོ་ཙོག་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཤེས་ནོག། རྩ་བའི་བླ་མ་ཀུན་ནི་བཀའ་ཆོས་དེ་ནོག་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་གཞན་ཕན་ཅོ་དེ་ནོག་གཞན་ཕན་འོ་ཏོ་ནོག་ཡ། དེ་གཞན་མ་ཀི་ཏབ་ཀུན་ཐུས་སི་ག་ལོན་ཏང་དཔོན་པོ་ཀུན་ཐུས་སི་ག་སྐྱོད་དགོས་ཤེས། ཉེ་ཞག་ཕོག་སལ་པ་ན་ཕོག་སོང་ནམ་ཙ་ན་དེ་ནས་ཉེ་ཞག་སིམ་པོ་ཨ་ཧ་ཚིག་པ་སིམ་པོ་སྟོང་50་འགྲོ་80་90་འགྲོ་ལག་གི་འགྲོ། དེ་ཨ་རམ་ནེ་བོ་སེམས་པ་གཅིག་པོ་གི་ཁོ་མ་ཁུར་བ་ཞིག་ཁུར་ཆ་སོང་སོང་ཡ་ལེ། དེ་མིན་ནི་ཡང་ང་ཟུག་ཤིག་ནོག་ཁོ་ད་མ་ན་ཉོང་ཆ་མེད་ན་མ་ན་ཁོ་ཟི་འོ་སབ་མེད་དེ་དགེ་རྒན་ན་དེ་ཕོག་སོ་ད་མ་ན་རྒྱུ་ཆ་མེད། ཨང་བ་སོང་དེ་བ་སོང་ཟེར་ག་སྤེ་ར་དེ་ཚོ་ཀུན་ཚ་ན་སེམས་པ་སྐྱོ་མོ་རིག་ང་རང་ཚོ་རག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ང་རུ་ཏེ་ཞིག་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་སི་འོ་སབ་ཟི་འོ་ཉེ་ཞག་ཉིས་ཀ་ལིང་ཤེད་ལ་དོ་ར་སྐྱོད། ལིང་ཤེད་ལ་སུ་ཀུལ་ལ་གཟིགས་ས་སྐྱོད། དག་ས་སུ་པ་དེ་སུ་ཀུལ་མ་འགྲུབ་པ་ནོག། ཀ་ལ་རུམ་ཀུན་ནང་དེ་མེད་ཕང་ཤ་ཨ་ཟུག་ཤིག་མེད་པ་ནོག་ལེ། སྔོན་མ་ཡང་ཡུལ་ཀུན་ན་ཅིག་ཟེར་ཤ་མ་ཟིག་སང་ཡ་ཤ་མེད་སྐལ་པོ་ང་ཞུས་ན་པ་ཤ་མ་ག་རུ་ལིང་ཤེད་དང་སེ་ཇ་ག་ཁོ་རང་དེ་མོ་དག་ས་ཅིམ་པི་རི་རི་ཀྱག་བ་རེ་དོ་མེད་པ་མེ་ནོག། ང་མེ་ནོག་མི་ཟེར། ཅིམ་པི་རི་རི་ཀྱག་ད་རྒྱས་པ་མི་ནུག་ཟེར་ཞུ་བ་ཞུ་སྐད་ཅིག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཕྲུ་གུའི་ཨ་མ་ཀུན་ན་སང་ཡ་ཡུལ་པ་ས་མི་སང་ཀུ་ཅོ་སལ་གོ་ཤེས་ནོག། ཀུ་ཅོ་མ་སལ་ན་དེ་ནས་ང་ཟེར་བོ་ད་ཁ་ཅིག་ང་མཐོང་པ་ཉམས་མྱོང་ང་རང་ཉམས་མྱོང་པོ་ཤར་ཡིན་ཡ་ལེ། ང་ཅག་ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་ཁ་ཏོ་ཅེས་པ་ཆེ་ཕྲུ་གུ་ལ་ཀུ་ཅོ་དང་ཅེས་པ་ང་ཅག་ཝི་ཨི་སི་མེམ་བར་ཆོད། ཁ་ཅིག་ཝི་ཨི་སི་མེམ་བར་ཆོད་དུ་ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་ཚོ་ཁན་ལིང་ཤེད་ལ་མང་པོ་འདུག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་ཝི་ཨི་སི་མེམ་བར་ཆོད་དེ་ཕྲུ་གུ་ལ་ཕང་ཤང་ཆོད་དང་ཡོང་ཁན་འདུག། ཕང་ཤང་ཆོད་དང་འགྲུལ་ཁན་མི་མཐོང་ང་མཐོང་ང་རང་མཐོང་པ་ཕྲུ་གུ་འདུག་པ་ཕྲུ་གུ་མི་ནུག་མེད་པ་ཡོང་སེ་འགྲུལ་ཁན་འདུག། དོ་པོ་ར་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཁོང་ཡུལ་ལི་དད་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ཡོང་སེ་སུ་ཀུལ་ལི་ཀ་ཡ་ལེ། མེད་ན་དད་མེད་ན་ཡོང་ཆ་མི་ནོག་པ། ཡ་ད་མང་པོའི་ཆ་རག་དགེ་རྒན་པོ་རྩ་བའི་རྒོ་དོ་མི་ནོག། ང་ཅག་ས་ལ་དད་ང་ན་མེད། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་ཀྱིན་ཚོགས་ན་སྙིང་ཐག་པ་འདི་རྒྱ་དར་པོ་ཟི་འོ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། སི་འོ་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་ཙ་པིག་ཤིག་ཀྲུ་ལ་ཆེ་ད་ང་ན་གར་ཡུལ་ལ་ཀྲུ་ས་དུ་པ་དེ་རིང་ཅེ་མ་ཆེ་ད་སིང་གེ་ལ་ལོག་པ། ག་ན་གར་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་འདུག་པ། ལེ་ཅན་རྒྱ་ཚ་ན་པ་ལ་ཡུ་མ་ག་རི་ཡང་ཇིབ་སེ་ཨང་བ་ཧྱུག་པ་ང་དེ་བ་ཧྱུག་པ་ཀན་ཨང་བ་ལིང་པ་ཀན་དེ་བ་ལིང་པ་ཀན། དེ་ནི་ང་ཅི་དོ་སྐྱོད་ད་ང་ཅི་ཀ་ལ་པ་དོ་གཟིགས་སང་། གཟིགས་ཟེར་ན་དེ་མོ་ངོ་སྤྲོད་ཆེ་ཆེ་ལོ། མི་མང་ལ་ངོ་སྤྲོད་ཆེ་ནོག། ཁྱེད་ཅི་ཀ་ལ་པ་དོ་རྒྱབ་པ་ཅི་ལུས་སེ་ནོག། ཅི་པ་ལུས་སེ་ནོག། ཁྱེད་ཅག་ཕན་ཅི་པ་མ་ཐོབ་མ་ཐོབ་ན་ཅང་ཕན་ཅི་པ་ལོག་སེ་སོང་སེ་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅི་ཏོང་པི་ཏོང་སྤེ་ར་མང་པོ་འདུག་པ་ད་དོ་ཀུན། ཉེ་ཞག་སྐྱོད་ན་དེ་ནི་མི་མང་ལ་འཕྲོད་པ་སང་ན་གསལ་པོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ། བར་དོའི་ལམ་ག་ན་བར་དོའི་འཕྲང་ག་ན་ཡོད། བར་དོ་ཆ་ཚ་ན་ག་ན་འཕྲང་དོ་ཙོག་པོ་གསལ་པོ་ངོ་འཕྲོད་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ཟེར་ཁན་ཆོད་ཆ་ཆ་ན་ཐོས་གྲོལ་པོ་དོ་ཅབ། སི་འོ་སབ་ཟི་འོ་ཉེ་ཞག་སྐྱོད་ན་ཐོས་པ་ཆེ་གྲོལ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ལ་བར་དོ་ཅི་ནོག་ལ་ང་ཏང་ནི་ཟུག་ཟུག་ལོ་ད། དགེ་རྒན་ནི་ཡུལ་མི་ཐོབ་ཆ་ནོག་ལོ། ཐོབ་ཆ་ནོག་ལོ། ས་ཆ་ནོག་ལོ། ས་ཆ་མེ་ནོག་ལོ། ནང་མོ་ནི་ང་ཏང་སུ་ཀུལ་སྒྲུབ་ཆ་ནོག་ལོ། སྒྲུབ་ཆ་མེ་ནོག་ལོ། སུ་ཀུལ་ལི་བིལ་ཌིང་ཉིས་ཐོག་ཆ་སྟིག་ཆ་ནོག་ལོ། སྟིག་ཆ་མ་ནོག་ལོ་ཟེར། དེ་ཚང་མ་གསལ་པོ་ཆ་ཆ་ནོག་དོ་ལ། ཐོས་གྲོལ་ཇོ་ནོག་དོ། ཐོས་གྲོལ་དོ་ལ། དེ་ནི་ཉེ་རང་སྐྱོད་དེ་མོལ་ན་དེ་ནི་ཐོས་པ་ཐོས་ཟེར་ན་གྲོལ་ཆ་ནོག་ཟེར་ང་གསལ་པོ་ཞུ་སྲིད་ད། ང་ཡང་ཨན་པར་རེ་མི་སྤེ་ར་ཚུ་རྟོག་པོ་ཆེ་འགྲོ། ཚིག་རེ་བདེ་མོ་རྟོག་པོ་ཆེ་འགྲོ། དེ་ཕི་ཡ་ང་དགོངས་པ་ས་ལ་ད། འདི་རྒྱ་དར་པོ་ཉེ་ཞག་ཉིས་ཡོན་ཏན་ལ་སོ་སོ་དཔོན་པོ་ཉིས་ཉེ་ཞག་ཉིས་ཀ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་ཤེས་ཆེ་ནོག། ང་དགོས་དོམ་ཡོད་པ་སང་ན་སྙིང་ཟུར་མོ་ཡོད་པ་སང་ན་སྙིང་ཟུར་མོ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཤ་ཚ་མ་ཐོབ་པ་སང་ན་གངས་རི་དཀར་པོའི་ཀ་ད་པིག་ཤིག་ཉེ་ཞག་ཡང་ཨ་ཧ་དེ་དཀར་པོ་འདུག། གངས་རི་དཀར་པོའི་འདུག་ཧ་ལ་བསམ་སེ་ཉེ་ཞག་གཟིགས་ཤོག་དེ་པའི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་འཇལ་ཡིན་ཡང་དུས་ཤིག་ཐོབ་པའི་ཞག་མ་ཤེས་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་འཇལ་ལུས། སྨོན་ལམ་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ་རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ་ཡ་ལེ། ཞུ་ཚར་དཔོན་པོ་ཟག་ས་ཐེམ་ཁ་ཡོད་ཁག་དེ་ག་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཁག་མ་ཞུ་ན་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་ཚང་མ་རྒྱབ་པ་ལུས་སེ་ནོག། རྒྱབ་པ་ལུས་ན་སུ་ལུས། ང་ཏང་ལུས། སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་ལུས། ཡ་ལེ་དེ་ནི་དེ་ཡ་པ་ལ་དེ་ནི་གཞོན་ནུ་ཚང་མ་ཆིག་སྒྲིལ་མེམ་བར་ཚོགས་པའི་མེམ་བར་ཀུན་ནི་སང་ཆིག་སྒྲིལ་ད་དེ་ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་རྒོ་དོ་མི་ནོག་དེ་འོག་ན་ཐུགས་སྣང་ས་ལེན་ཚན་པའི་རེ་བ་ཡིན། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་ཀྱིན་ཚོགས་ལ་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ཡིན་ནང་ཡུལ་ཚོའི་འགོ་པ་ཡིན་འགྲོ་མེམ་བར་ཡིན་འགྲོ་ཡུལ་ཚོའི་ཚོགས་པ་ཡིན་འགྲོ་ག་ཟུག་ཡིན་ནང་ཡ་ག་ཟུག་པར་ཅི་ཅིག་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་སང་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་དཔོན་པོའི་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཉེ་ཞག་དཔོན་པོ་ཀུན་ནས་ཡོན་ཏན་ལ་ཚུགས་སུ་དཔོན་པོ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་མཛད་སེམས་མ་ཟུར་མོ་ད་ཞུ་སེ་ཡིན། དེ་ནས་ཉེ་ཞག་མི་ཞུ་རང་ཞུ་ང་ཅག་ཨི་ཟུག་ཀ་ཀ་ལ་བར་དུ་བྱུང་ཙ་ན་མ་ཞུ་ན་དེ་ནི་ཅི་ཕན་ཁོ་དེ་ནི་ཁྱེད་ཁུ་ལུད་པ་ཙོག་ཟིན་ནོ་ཡ་ལེ། ཞུ་མ་ཕན་ན་ཟིང་ཟེར་པ་མ་ཕན་ན་ཡ་ཞུ་ལེ་དེ་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སང་ཅང་མ་ཕན་དེ་ལེ་སྟོང་ལོག་ཆ་དགོས་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།